Rehema na amani wontsi mdungao wa télévision ya twaifa, ngeri dau naombani taarifa habari yatru ya ishisiwa sha Mwali, na wasi kartsi latsa wakati ngeri mbaoni zimadekao dizaipanga. Ubasau wa imisafara ya baharini yahusu imingiliano baina izisiwa, hautsaha ihifadhi ya iwakazi dia kabauni harumwa mkentsi wafanyishiha huno Fomboni, ungiao harumwa ibarnamaji ya connectivité. Hausa ujadidisha maarifa ya imashababi harumwa umva wa isport, iwanazioni wa zilikoli za imajera mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, wande na ubimiswa maarifa harumwa malangadzo ya sport yakayatulwa nziani harumwa zilikoli zino. Habari kamili. Mkentsi wa ubadiliana fikira ne na usomesa uhusu umbasau wa imisafara ne na ihifadhi ho baharini baina umgiliano harumwa imasiwa ya Komori, wende na ufanyishiha ijuma ino harumwa lijumba la multifonctionnel la Fomboni. Hautilwa nziani na ibarnamaji ino ha usaidizi wa lisanduku la mali la dunia, barnamaji ikau ijo nda na usaidia imaraia harumwa izihazi zao ne na uhifadhi ya nkiba harumwa ishisiwa. Ha uhindisiwa na mtaalamu wa ibarnamaji ino, mkentsi unu utsanganisa warumishi wa hazi wa zimbawa mbali na mbali zihusu imatembezi ne na imavingajizo mbu ho baharini, yaani de zimarkabu na zivedettes. Mkentsi ikau ngungiao harumwa umsomo ili utsaha uonesa izibarnamaji zihusu umgiliano harumwa imasiwa, ijo nda na ungia nziani harumwa muda tsi hule. Umuhimu wa mkentsi unu, de ufanya wajau tabuhithi ulawana na imisafara ya baharini ya zivedettes za kwasa kwasa. Fikra nyengi zende na utekelezwa harumwa mkentsi unu na warenga funvu, ili utsaha ubasau wa imingiliano harumwa izisiwa, ne na utsaha ihifadhi ya imisafara ya baharini. Projet ngwafikiriu, mba ne kama za waja fanya iwana poro watiti, wajo venza wajau, watsahe na wana vedettes, ikao mba wajuka na sécurité juka jadid, ile wajalungu fanya hazi vamoja na izi vedettes zinorihirao mba kwasa kwasa. Haivo ikao mba neka vedettes izo zija, tujua bujiri baadhi za mabadiliho ulawana na imisafara ya kwasa kwasa. Vavo wasi lazimu rije rifanye tabuhithi rijue amba zi kwasa kwasa ngezi ngavi, za hazi wafanyao, ngezi tsongesao wapara indrini. Wandru indrini na wandru indrini wadungu fanya hazi moja na wao, ile jue rikena image ya ukamba mbose labda neka zi vedettes zija mndru fulani au mndru fulani, de zi hazi zahe, zujua zidhurihe ulawana na ibarnamaji ya nyumeni ija tulwa nziani na iprojet. Baanda ya mkentsi unu, warenga funvu watsodungana na imadhwamana wa ibarnamaji inu, ili unda ufanya hazi harumwa imikabala ya lazimu, ha urenga zihabari za lazimu zijo waruhusu washinde watie nziani ibarnamaji inu ha namna ya lazimu. Kena mezi mengi vano, baadhi za maandini mshindzi ya zahula kezi ndao na upanda thamani ka kila usiku. Nogwe ikao yatia hamu be wajau, yarenga nguvu ka kila usiku, arudi yengedzao imaisha madziro usoni mwa iwakazi wa Komori. Narudungi maelezo moja na stawi ya Zakaria na mapicha ya Chan Mohamed Elami. Hunu Mwali sawa na imasiwa wananya, iwakazi ngwaishiu ukosefu wa maandini ya zahula. Ukosefu ikao utsongesa wa ina usiku imaandini ya zahula yaheya uthamani, de wajao na izireo, meno ho minyama, kwisi ne na mabawa. Rangu da vasa ino, karton la mabawa nge lihujwao 3000, ata upara 3400, badala ya rali 2600. Karton la nyama wajau nge lihujwao 5400, ikao kilo nge hujwao rali 600. Karton la kwisi nge lihujwao 4000, ikao kilo nge hujwao rali 400. Thamani ikao kazisahilisha iwakazi wa Mwali, hususwani wawe ikao kawasi jishinda. Ngodjua vasa ino, wende harumwa duka, wende nunua kilo ya mabawa, ulizwa yo rali 220, ata wa ile 10 heures ya mtsana, weregea midi ngo paro ngo ulizwa yo rali 280. Repara 3 heures nge parao rali 320. Karselo mana indrini. Yani nge birao havi, yani nge fanyo nongo indrini. Ka kula nsi, ata nsi matajiri, ne iku wandru wa nani, ngwa isante ho. Babu wami, na muono, stambu, kweli njo benzele ke mba nipare bawa la rali 200, nipare kadha, be kali na ujishiha, mana time ra tsanda nunue, bana tsanda nunue talije, neka kota jan lije rali 200, au rali 220, kajo shinda nani, kashinda luze. Nsi kamili harumwa idunia, de yasikishia kali teno, mana kabusi, de mwenye mabawa, imaisha pia harumwa idunia ya change. Umhwe thamani wa imaandini ngodau na urenga banza harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori. Ibaki de ujua barnamaji ndrini imadhwamana wa intsi wafikiriao witia ndziani, ila utsaha usaidisha iwakazi, hususwan nde wao ikao waka wasishinda ulawana na ili suala lino. Msomo wa suku mbili uhusu uwade wa drépanocytose wende na ufanyishiha harumwa mfumono harumwa idara ya swiha ya ishisiwa. Ualimisha warenga funvu zihatwari ne na zinzia za uzivira ili utsaha iswiha njema usoni mwa iwakazi wa Komori haswa tano ishisiwa sha Mwali. Nge muhimu usoni mwa wao ikao warenga funvu. Swaranti Bouramadi na Chan Mohamed Elamine, matalazo na Rianche Moja na Halda Hamidi. Msomono wa ujadidisha maarifa ukaungulidza iwataalamu wa laboratoire ne na iwarumishi wa hazi wa pédiatrie. Madhumuni de ujadidisha zaidi umrenge udhwamana iwana sawa na iwandru wazima ikao wasikwa na uwade wa drépanocytose, yaani uwade ungiao harumwa idamu. Na ino azma yatulwa ndziani, ha utsaha ufanya namna ya uhifadhi wandru, ha utrawa zinyafati zijao ha sibabu ya uwade uno. Haizo, zatanabahilwa uwade uno ngo wenda una urenga banza harumwa imasiwa imakatiano. Wandru wafanya tabuhithi, hususwan wana wananyasi, matwabibu wale wa Maore waona uka harumwa wandru 45, wandru 45 harumwa wandru 100 wa hospitalizewa harumwa i service ya pédiatrie ya Mayotte, ngo ndikao wala hunu masiwani. Haizo, watsaha l'hôpital za Maore, watsaha rije rifanya hazi dasi na wao, wandru wakadimie, le batijie maungu. Harumwa ye ya jodure mwana, yani ye mwana atsi fanye zinu infection. Haizo, ye sirikali wa nkuli ya mihono mili, hususan nde wizara ya unono, nga rifanya hazi dasi na wao, riwalahiki, rije, rihensi centre ikao nge jo wana na ze bwade za damu zinu, hunu isiwa sha Mwali. Drépanocytose yaani uwade uparihanwa harumwa idamu. Uno ngo mengoni mwa imabwade yatoa uroho yalio harumwa idunia, na uosika de masoroda yakao harumwa idamu, rangu mndru adzalwa. De ujua yauka, uwade uno uosika hususwan de iwana tsa watiti. Ha ubaki harumwa mva wa iswiha imaha yano, uwade wa ndrerema ngo nda na uparihanwa harumwa ishisiwa sha Mwali, wala baishani uwade uno kaunde na uzimia hatwi harumwa ishisiwa shinu. Ulawana na imatwabibu wafanyao hazi harumwa ishisiwa shinu ngwaonesao yauka, iwandru ikao waparihanwa na uwade wa ndrerema harumwa ishisiwa, wana wandru ikao walawao harumwa imasiwa mbali na mbali. Ino de yasababisha wanda na utia ndziani azima za nyumeni za utsaha uhifadhi wakazi na uwade wa ndrerema. Abdelhaid Madi Hamada nge zuoneso. I palu nge déjà éliminé, on est en phase d'élimination depuis 2014. Be wasi, wasi para cas za palu. Be hamwe zi cas za palu zo risipara ozo, izo wandru walawao hamwe lisiwa la Ngazidja, au Dar es Salaam, au ntsi yangine ya honze. Haizo, wasi Mwali hunu, ndongo rifanyao, rihensi wandru port, aéroport, na Hoani, walongo dépister haina mwanadamu alawa hamwe zi ntsi izo, wai dépistewa na i TDR ya palu. Na neka parihanwa, wabo yo no fanywa goutte épaisse, i confirmewa, rijue, ri notifier. Wabo njo hambia maraia yatru ya Shimwali, kamba lazima wajitekeleze, hamwe ma agent yayo, au hamwe zi structure za santé, wajue wafanye dépistage, surtout, neka mndru alawa ntsi jirani, ya kamba Ngazidja, Ndzuani, Ngazidja, Tanzanie, au ntsi yangine ya Afrique. Ngiriendelea na i taarifa habari yatru ha udhukuru ili dima. Ngwa wengi walimaji wa ishisiwa sha Mwali walimao ha utia moro, ndrongo ikao na hasara, ha sibabu yauka, nge menyao ulanga be wajau na ishipande sha ntsi. Harumwa lijera la Mlejele, haswa tani Ndrondroni, zaidi ya hektare 3 zende na ungia moro harumwa shamba. Muni Bwamir afanya utsasa habari, matalazo zo moja na stawi ya Zakaria. Harumwa wakati wa kashikazi unu, walimaji wao venza wafanye zi hazi zao, ha utia moro au ha ukutua imiri. Ino namna ya utsaha wapue ili davu haraka haraka, nena imasaha ikao yalio harumwa imazamba yao, ile wajue wafanye zi handi zao namna ya lazimu. Ama umtrio umoro ha uvenza ya mru, yo tsongesa wakati fanyisha dega nyingi kao mru kakozi hentsia. Hunu Mwali, baishani fanyisha mihashirisho mengi, ulawana na ishara wa sha ulanga, ama baonvia wandru ngwatria umoro babo na babo. Harumwa muji wa Ndrondroni, hektari 3 za shamba de zanda na ungia moro. Ndrongo ya tsongesa, baonvia walimaji be wajao na wakazi wa muji uno, wangulidzana ile ha utsaha uzima umoro uno, ama ufanya dega nyingi. De unanisidza yauka, umtrio umoro, ino yo na madhwara mengi. Na ino yo tsongesa i ardhi imenyeha, hususwan de harumwa wakati wa mvua nziro. Titu be wajau, yo menya ulanga. Wanayatima wa ishisiwa sha Mwali, wengine mwao wande na utakabadhisha msaanda wa zana za likoli nena zaula. Msaanda ikao watolwa na ishama sha uzuru wa dini. Ino namna ya utsaha wasaidia wao kawasina zinchida harumwa mwenshi wao, haswatan de mayatima. Utasa habari wa Bakar Kasim. De namna iyo, baadhi ya wanayatima wa ishisiwa sha Mwali, haswatan wa lijera la Jando, wande na utakabadhisha msaanda wa zana zaula. Zana ikao zatolwa na ishama sha uzuru wa dini. Imadhumuni wa mtakabadhisho msaanda uno, de usaidia wa ikao kasi na zinchida, minuhumu de wanayatima harumwa wakati uno wa mungio likoli. Ino namna ya uwasaidia ili washinde wadunge imisomo yao ha inamna ya lazima. Shama la uzuru wa dini, wo shangiria o wana, hena mandrongo itsoko yonsi harumwa imalezi, hususwani do harumwa imalezi ya Kiislamu, husu upande wa ulele o wana, ho msomo wahao, he maisha yahao, hayo ntsi pia. Rijari hundre bahati yo towa ye zindru zaho wana ikao ndo wafiwa no wazaya, walio harumwa li shama la uzuru wa dini, wa walelao harumwa li siwa la Mwali. Dona hanisi za wajau yauka, ino tsi mara ya handa ishama sha uzuru wa dini wasaidia wa ikao kasi jishinda haswatani imayatima. Na ishama sha uzuru wa dini wa usaidia wajau harumwa umva wa umsomo wa Kiislamu. Ino namna ya uruhusu imashababi wajua dungie zaidi umsomo ikao ino de inzia muhimu ya ufuzu harumwa imaisha. Sport hau kadzakifu itaarifa habari yatru, banda ya lijera la Jando nena Mlejeli, izamu zijilia de wanazioni wa lijera la Dewa, dwanda na ufanya imalangadzo ya sport ya Kids' Athletics, harumwa ishiwanja sha boli sha El Hadj Ahmed Matwar sha Fomboni. Anzima yarengwa na iwizara ya umsomo wa twaifa, ishulihanao na ushababi na isport, ha usaidizi wa lishirika la maendeleo usoni la Shifaransa AFD, ili ujadidisha imalangadzo ya sport harumwa zilikoli mbali na mbali haswatani harumwa zilikoli za sirikali. Narudunge maelezo pamoja na Stawi ya Zakaria na mapicha ya Chan Mohamed Elame. Imalangadzo yano yangulidza likoli 11 za iseiperi ya Fomboni, ne de likoli ya misomo ya ntsini ya Domoni, Hoani, Mbatse, za Fomboni, Mbwangoma, Bandari Salama nena Mjaizi. Harumwa imalangadzo yano, imadhwamana wakobimisa imaarifa ya iwanasa wano harumwa umva wa essai de grenouille, Formule 1, vitesse échelle, saut en croix nena lancer javelot. Kakula likoli ikobeleha wanazioni 10 ikao, watano wandru washe na watano wandru wame. Harumwa izilikoli 11 ikao zarenga fuvu harumwa imalangadzo ya Kids' Athletics yano, ndraru de zalawa na ushindi. Ha handani, de ilikoli ya misomo ya ntsini ya Kanaleni, wala wa wabili, de ilikoli ya misomo ya ntsini ya Mbwangoma, yadungwa na ilikoli ya misomo ya ntsini ya Bandari Salama. Ino namna ya utsaha usomesa imashababi wano rangwa imahamaditi yao, namna ya ushinda wawakili nti harumwa imalangadzo ya twaifa nena ya dunia. Hamwe i sport, vutilwa i programme scolaire ya initier wanatsa ufanya sport nyangu école primaire, ata mpaka hunu université. Vavo, ne kale o Komori nge ritsahao ridongo renga médaille d'or à chaque fois au niveau international, ko lazimishwa ri former, ri sélectionner wanatsa nyangu école primaire, ri wa adapter, vozi rijo shinda ridongo para médaille d'or à chaque fois hamwe zi Jeux Olympiques na hamwe zi sport za dunia pia. Nge rijo omba u para médaille d'or ye mapesa mana yo dhahabu urenga o direct, utria o faida hamwe i ntsi, uhedza na économie ya i ntsi. Liujishiledza yauka, e malangadzo yano ngiangi yau harimwa e barnamaji ya i Kids' Athletics, ikao ya tshilwa ndziani na e wizara ya umsomo, ushababi nina e sport, ha msharikiano na likungumanyo la maendeleo soni la Shifarantsa AFD. Malangadzo ikao ya ngia wajau harimwa e barnamaji ya muhu ya daula ya Komor Azali Assoumani, ila ha utsaha ubasau wa ntsi ula wa vanua ata mwaha 2030 harimwa e miva yontsi. Ino namna ya utsaha wajau, ujadidisha e maarifa harimwa umva ya e sport harimwa e majumba ya misomo ya ntsini ya sirikali ya e nsi. Ata vano de rahatimisha kabisa e taarifa habari yatru. Dombushuri yani mbitse mwiso wa mfumo mwema pamoja na e radio yanyu nene télévision ya twaifa. Na mkwaheri, rutsoparana harimwa wakati wangina ha uvinza herwa balanlami.